Bơ̆n pơih hơdai hăm inh nơ̆r 'Bok Kei-Dei lăm hla ar Luka chăl 2, đơ̆ng trong 8 truh tơ 20, apinh bơ̆n hnhoi. Jê̆ pơlei noh, đei lu bơngai wei triu kral kơmăng wei lăng triu sư tơ bri. Minh 'nu linh jang 'lơ̆ng Kră Yang năm tơ'bôh kơ lu sư. Tơdrong mơsêh mơyang pơchrang hơdah tăp dăr kơ lu sư. Lu sư hli tơtei. Linh jang 'lơ̆ng khan kơ lu sư: Iĕm 'nĕ kơ hli, yua kơ inh wă roi kơ iĕm tơdrong 'lơ̆ng, tơdrong mă đĭ đăng kon bơngai 'nă hal. Măng 'nâu tơ pơlei Đawit đe tơpŭ kơ minh 'nu 'Bok dŏng pơklaih, 'Bok Kră Yang Krist. Tơdrong 'nâu wă tơbăt kơ iĕm chă Sư. Iĕm gô 'bôh minh 'nu kon nge tơsu khăn, tơ'bĭch kơpal 'nhĕt kro lăm war rơmo. Klaih kơ noh lu sư 'bôh blư bla linh jang 'lơ̆ng lơ tơpă dơ̆ng hơdai păng buăl sư mă jur hơdrol. Lu sư hơri bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei thoi âu: Ư-ang kơ 'Bok Kei-Dei mă oei tơ plĕnh ti. Sư wă ăn hiôk hian kơ lu bơngai mă Sư lăp đon tơ ala teh âu. Đang kơ lu linh jang 'lơ̆ng hơri păng wih tơ plĕnh đơ̆ng lu sư, lu bơngai wei triu ei pơma tơduă lu sư: Bĕ bơ̆n năm tơ pơlei Betlehem, chă lăng tơdrong mă Kră Yang 'Bok Kei-Dei 'nao roi kơ bơ̆n. Na lu sư kơdâu brŏk tơ pơlei Betlehem. Lu sư chă na 'bôh Mari hăm Yôsep păng 'bôh kon nge oei 'bĭch kơpal 'nhĕt kro. 'Bôh thoi noh bơih, lu bơngai wei triu ră roi đêl tơdrong linh jang 'lơ̆ng tơbăt kơ lu sư gah kon nge noh. Lu đe wang hlĭch hlăch kơtơ̆ng lu bơngai wei triu ră roi tơdrong noh. Mari 'blŏk hơdơ̆r tơdrong noh, klaih kơ noh tơchĕng lăm đon sư kơdih. Lu bơngai wei triu wih bơnê kơkuh kơ 'Bok Kei-Dei, yua kơ lu sư kơtơ̆ng hăm 'bôh tơdrong noh lei lăi thoi linh jang 'lơ̆ng đei khan kơ lu sư. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei wei hơdai bơ̆n năm, jơ 'nâu bơ̆n đei bơih trong tơm, mă khan lăng kiơ̆ kơ trong tơm đơ̆ng tơm sŭng đơ̆ng trong lăng kư̆m đei ăn. Păng wă kơ iŏk trong tơm noh bơ̆n kư̆m bian Nôel noh. Jơ 'nâu wă kơ bơ̆n lăng tơ năp, bơ̆n đŏk hơdai lăm Luka chăl 2 trong 14. Apinh bơ̆n đŏk hơdai minh 'măng. Bĕ bơ̆n đŏk hơdai. Ư-ang kơ 'Bok Kei-Dei mă oei tơ plĕnh ti. Sư wă ăn hiôk hian kơ lu bơngai mă Sư lăp đon tơ ala teh âu. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, apinh oei. Ư-ang kơ 'Bok Kei-Dei mă oei tơ plĕnh ti. Sư wă ăn hiôk hian kơ lu bơngai mă Sư lăp đon tơ ala teh âu. Sư wă ăn hiôk hian kơ lu bơngai mă Sư lăp đon. Sư wă ăn hiôk hian kơ, tơ noh kơ̆l 'bai khan hiôk hian kơ teh đak, dah khan ăn hiôk hian kơ teh đak. Na jơ 'nâu wă kơ bơ̆n đŏk khan ba ăn hiôk hian kơ teh đak. Đó là nhờ bơnê kuh kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei wei hơdai wei lăng păng tơgŭm bơ̆n liêm kơ chơt hiôk đei grăng 'lơ̆ng. Apinh kuh kơ đĭ đăng lu bơngai bơ̆ jang đơ̆ng thây bơtho, lu kră hnam yang rim tơdrong jang. Păng apinh kuh đĭ đăng bơngai lui bơ̆n, bơ̆n đei tơdrong kư̆m rŏ kơ̆n, noh năr 22, pă minh pă 'bar năr bơ̆n kư̆m 'blŏk kơ Kră Yang jur jing kon bơngai. Bơ̆n chơt hiôk bơnê 'Bok Kei-Dei. Đei lăm xã hei khan hơnăm 'nâu thoi yơ tổ chức wă sa tih, khan bơ̆ lễ sa tih. Lu khan đei rim pơlei kư̆m đei, bơnê kơ 'Bok Kei-Dei wei hơdai tơgŭm bơ̆n đei, khan sŏng sa chơt hiôk năr 25 kư̆m đei rim pơlei, noh khan sa kơpôh, bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, đei bơngai bơ̆n sơ̆ khan, phŏn noh khan, kră khan kơpôh 'nâu yơ kiơ 'nâu khan, lu noh khan sem so, lu noh khan sŏk gră. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, lăm wă kơ chơt hiôk tih lăm hơnăm 'nâu, năr 25 kơnh 'Bok Kei-Dei wei hơdai tơgŭm mơ̆n tôm tơdrong. Na jơ 'nâu wă kơ bơ̆n chơt hiôk, bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, bơ̆n lăng nơ̆r 'Bok Kei-Dei, apinh 'Bok Kei-Dei wei hơdai đơ̆ng inh, kư̆m wă kơ đĭ đăng kơ bơ̆n lei lăi mơ̆n. Tơ noh kơ̆l 'bai khan ba ăn hiôk hian kơ teh đak. Lei bu sư 'nei, noh wă kơ bơ̆n băt kơ bu. Sư noh wă ba ăn kơ bơ̆n hiôk hian. Ba ăn kơ teh đak noh, ba ăn kơ bơ̆n noh hiôk hian 'nei. Bơ̆n rŏ khan bu 'nei, bu wă ba ăn kơ bơ̆n hiôk hian. Bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, rŏ bơ̆n kư̆m ưh kơ đei kơ khan hơnat dêh, rŏ kơ bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Tơm sư bơ̆n khan 'Bok Kei-Dei, ư-ang kơ 'Bok Kei-Dei. Kră Yang 'Bok Kei-Dei bơih ba ăn kơ bơ̆n hiôk hian. Mă lăm noh, lăm bơ̆n đŏk lăm Luka chăl 2 trong 11. Măng 'nâu tơ pơlei Đawit đe tơpŭ kơ minh 'nu 'Bok dŏng pơklaih, 'Bok Kră Yang Krist. Dah mă kơ măng 'nâu đe tơpŭ kơ minh 'nu 'Bok dŏng pơklaih, Kră Yang 'Bok Krist. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, 'Bok dŏng pơklaih, dah khan Kră Yang, dah khan 'Bok Krist. Jơ 'nâu wă kơ bơ̆n blŏk 'Bok dŏng pơklaih, sư bơih wă ba ăn kơ bơ̆n tơdrong hiôk hian, ba ăn kơ kon bơngai ala teh 'nâu hiôk hian. Lei băt kơ 'Bok dŏng pơklaih, wă khan sư wă dŏng pơklaih bơ̆n đơ̆ng tơdrong yoch. Sư wă dŏng, wă pơklaih bơ̆n đơ̆ng tơdrong kơnê̆. Sư wă dŏng pơklaih bơ̆n đơ̆ng ti yang kơnê̆. Sư đĕch, minh 'nu sư đĕch kĕ dŏng pơklaih bơ̆n đơ̆ng ti yang kơnê̆ 'nei. Đơ̆ng tơdrong yoch, đơ̆ng ti yang, ưh kơ đei bu wă dŏng pơklaih bơ̆n, gơh dŏng pơklaih bơ̆n đơ̆ng ti yang kơnê̆. Băt kơ yang kơnê̆ sư yang, sư mơsêh. Tôm tơdrong sư pơm, mă lei 'Bok dŏng pơklaih bơ̆n đĕch. Lei tơdrong mă sư dŏng pơklaih bơ̆n noh. Thoi bơ̆n hŏk 'bai khan đơ̆ng Kră Yang Yêsu mă wă jur tơdrong pơgăn đei lơ tơdrong bơih. Truh tơ mă sư wă pơm 'batem kư̆m pơgăn. Đei lơ tơdrong truh kơ sư khan, kơnh bơ̆n gô năm tơ pơlei Jêrusalem, tơ noh kơnh đe gô rôp inh. Nơ̆i 'bok Pêtrôs, chĭnh 'bok Pêtrôs kư̆m pơgăn 'nĕ khă Kră Yang đei lơ tơdrong mă pơgăn tơdrong mă wă kơ sư lôch tang, pơgăn tơdrong mă ưh ăn sư lôch tang. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, mă lei sư pơrơ̆ng ăn akâu sư kơdih lôch tang bơ̆n, pơklaih bơ̆n đơ̆ng tơdrong yoch. Sư lôch tang bơ̆n noh, lei sư gơh dŏng pơklaih bơ̆n đơ̆ng tơdrong yoch. Bơ̆n bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei, Kră Yang Yêsu Krist, sư bơih 'Bok dŏng pơklaih, wă khan sư lôch tang bơ̆n, sư bơih dŏng pơklaih bơ̆n, dah huay iŏk bơ̆n, răt iŏk bơ̆n kĕ kơtĕch đơ̆ng tơdrong yoch. Sư huay iŏk, sư răt iŏk bơ̆n kơtĕch đơ̆ng ti yang kơnê̆, đơ̆ng tôm tơdrong lăm teh đak 'nâu. Lei nơ̆r khan Kră Yang Yêsu khan mă bu pơdrŏng lăm teh đak 'nâu đei tôm tơdrong ưh gơh kĕ, ưh gơh răt tơdrong arih. Wă khan Yêsu Krist đĕch, 'Bok dŏng pơklaih noh sư răt bơ̆n, sư huay iŏk bơ̆n. Bơ̆n 'bôh tơdrong noh bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Sư bơih ba ăn kơ bơ̆n tơdrong hiôk hian, wă kơ rơngei đơ̆ng tơdrong yoch. Lăm noh Kră Yang, wă khan sư noh 'Bok dŏng pơklaih, Kră Yang. Bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, nơ̆r Kră Yang noh, bơ̆n hlôh kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei, Kră Yang Yêsu Krist. Mă lei lăm noh gơ̆p tơblang khan Kră Yang noh wă khan sư bơih yŏng. Chúa noh wă khan yŏng bơih. Sư yŏng. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Lei bơ̆n hlôh khan sư bơih yŏng kơ đĭ đăng lu yŏng. Sư bơih yŏng mă tih hloh kơ đĭ đăng. Yŏng lăm teh đak 'nâu ba ăn hiôk hian tôm tơdrong kiơ. Ba ăn jên tơmam, mă lei hăm wă kơ chơt hiôk ling lang ưh kơ đei. Yŏng lăm teh đak ba ăn dah ăn tơdrong mă jên tơmam tôm tơdrong. Mă lei wă khan ăn hiôk hian tơpă mă ling lang lei ưh kơ đei ôh. Hiôk hian năr 'nâu, dơning dơmônh ưh kơ đei hiôk hian. Ba ăn jên tơmam năr 'nâu, dơning kơnh ưh pă đei hiôk hian. Mĕt pă sư yŏng lăm teh đak 'nâu ba ăn tơdrong mă chŭr nuih dêh glan pơmat tat lơ hloh. Tơgia sư dang ei tơdrong tơblah wang. Mă Israel tơ Syria dah Iran, Irak, Iran 'nâu bơ̆n. Dah khan Nga dah Ukraina dah lăm bơ̆n lăng khan khối NATO dang ei. Ba linh, yua linh tơ lơ tơdrong mă hăn wă kơ hiôk hian ưh kơ đei ôh. Tơdrong thir tơdrong blah wang ưh hiôk hian. Noh yŏng pơgơ̆r lăm teh đak. Mă lei Kră Yang Yêsu Krist, sư yŏng pơgơ̆r tơdrong hiôk hian. Sư ba ăn kơ bơ̆n tơdrong hiôk hian. Pinh 'Bok Kei-Dei bĕ hơdai wă sư pơm yŏng tơ'ngla tơpă lăm chăl arih bơ̆n, wă kơ bơ̆n đei tơdrong hiôk hian. Pinh 'Bok Kei-Dei bĕ hơdai bơ̆n. Lăm noh 'Bok Krist, sư noh 'Bok Krist, ba ăn kơ bơ̆n tơdrong hiôk hian. 'Bok Krist dah 'Bok Mêsi, mă lơ lu bơngai Israel, đĭ đăng lu bơngai Israel mă wei chang gô khan 'Bok Mêsi, 'Bok Krist wă jur. Bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, 'Bok Mêsi noh lu bơngai Hêbrơ, nơ̆r Hêbrơ. Păng 'Bok mă Krist noh wă khan nơ̆r lu bơngai Grek. Wă sư jur wă pơm pơtao pơgơ̆r bơ̆n ba ăn tơdrong hiôk hian. Sư pơtao pơgơ̆r tơ kơpal plĕnh, sư pơtao pơgơ̆r tơ Plei 'Lơ̆ng, pơgơ̆r tơdrong hiôk hian, Yuăn khan hòa bình. Lăm dêh char 'Bok Kei-Dei, lăm Plei 'Lơ̆ng 'Bok Kei-Dei, ưh kơ đei tơdrong blah wang, ưh kơ đei tơdrong chŭn, ưh kơ đei tơdrong kiơ mă truh kơ lôch, mă âu tơdrong lôch, chah tơdrong kiơ ưh kơ đei ôh. Tơdrong hiôk hian, tơdrong hiôk hơđơ̆ng, tơdrong mă rơnŭk rơnua tôm tơdrong. Mă Sư bơih pơgơ̆r tơ đơ̆ng kơpal plĕnh. Lei Sư jur răk wă ba ăn kơ bơ̆n tơdrong hiôk hian. Sư jur răk wă pơm pơtao lăm jơhngơ̆m bơ̆n wă ba ăn kơ bơ̆n tơdrong hiôk hian. Dang ei păng bơ̆n gô hiôk hian ning mônh. Noh 'Bok Krist noh bơih pơm pơtao bơ̆n. Chĕng bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, bơ̆n đŏk khan bơngai bu lui păng sơng iŏk Sư. Pơjao kơ Sư pơgơ̆r lăm jơhngơ̆m Sư bơih, Sư gô pơm yŏng pơgơ̆r bơ̆n, păng Sư bơih gô pơm pơtao pơgơ̆r lăm jơhngơ̆m bơ̆n, ăn kơ bơ̆n đei tơdrong arih hiôk hian. Mă bơ̆n tơ'bơ̆p tơdrong mă pơmat tat, mă 'bơ̆p tơdrong gleh glăn mă thoi yơ hĭ, thoi 'bok Pôl, thoi lu 'bok Pêtrôs, thoi lu jơ̆ng 'bang mă lei sư hiôk hian, truh iŏk pơmat tat gleh glăn chu lôch, đĭ đăng tôm tơdrong. Noh jơhngơ̆m sư oei hiôk, 'bok Pôl khan gơ̆p chô̆ glang 'bơ̆t ti truh sư lôch, mă sư jơhngơ̆m oei hiôk đĕch. Chĭt tơ hnam phak, sư chih kơ lu bơngai lui tơ Plei Philip, hiôk bĕ iĕm, hiôk bĕ iĕm, sư oei hiôk đĕch. Sư đei jơhngơ̆m hiôk mơ̆n, noh sư chih ăn kơ lu bơngai lui tơ Plei Philip khan athei hiôk. Pinh Kră Yang 'Bok Kei-Dei, mă đei Kră Yang Yêsu pơgơ̆r bơih. Pơm pơtao, pơm yŏng tơ'ngla lăm chăl arih, klaih tơdrong yoch, đei jơhngơ̆m hiôk hian. Sĭt tơpă wă kơ bơ̆n đei Kră Yang, đei 'Bok Dŏng Pơklaih, đei 'Bok Krist pơm pơtao pơgơ̆r, wă kơ bơ̆n đei jơhngơ̆m hiôk. Mă đei tơdrong jĭ jăn pơmat tat, mă đei thoi yơ bơ̆n oei hiôk. Bơ̆n hiôk dang ei păng bơ̆n hiôk ling lang mônh. Noh tơdrong bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, băt kơ 'Bok mă ăn kơ bơ̆n tơdrong hiôk hian. Mă 'bar wă kơ bơ̆n 'blŏk dơ̆ng mơ̆n. Lu đe bu mă gơh đei tơdrong hiôk hian. Păng wă gơh đei tơdrong hiôk hian noh athei pơm thoi yơ, athei arih thoi yơ mơ̆n. Bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, lu đe bu mă gơh đei tơdrong hiôk hian. Lu bơngai mă đei hiôk hian noh, lu sư tơdrong arih sư thoi yơ, tơdrong arih sư liơ 'nei, na sư gơh đei hiôk hian. Kư̆m đei lơ tơdrong mă bơ̆n lu bơngai Israel, mă lei bơ̆n 'blŏk lăm âu, đei pêng khul bơngai wă kơ 'blŏk kư̆m mă đei hiôk hian tơpă. Lăm âu noh Mari Yôsep. Dah bơ̆n lăng kơ yă Mari noh lăm Luka chăl 1 trong 26 truh 38. Dah bơ̆n lăng bơ̆n đŏk gah Mari, Luka chăl 1 trong 26 truh 38. Kơplah noh linh jang 'lơ̆ng pơma dơnuh hăm sư: Ơ kuh kơ ih duch, 'Bok Kei-Dei yua ih păng Sư lăp đon kơ ih. Noh pơma dơnuh lơ tơdrong. Mă lei yă Mari khan liơ tơ ih gô hơnăp, tơ ih gô tơpŭ kơ minh 'nu kon nge. Mă lei yă Mari khan lơliơ tơdrong noh gơh đei, yua kơ inh oei hơdruh ưh tam đei klo. Yă Mari khan sư oei hơdruh, wă khan oei hơdruh hơlai ưh tam đei klo ôh. Lơliơ mă tơdrong noh gơh đei, wă tơdrong juăt bơ̆n đei klo mă gơh đei lăp. Mă lei nơ̆r linh jang 'lơ̆ng khan tơdrong noh, tơdrong mơsêh mơyang đơ̆ng Yang Bơhngol 'Lơ̆ng, tơdrong mơsêh mơyang đơ̆ng Kră Yang 'Bok Kei-Dei gô ăn kơ ih. Noh mă lơ tơdrong, Mari khan: Inh âu đĭch đam Kră Yang, inh gô mơ̆ng Sư ăn kơ inh thoi ih khan kơ inh hei. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, yă Mari khan inh âu đĭch đam Kră Yang, inh gô mơ̆ng Sư ăn thoi ih khan kơ inh. Yă Mari sư arih gô mơ̆ng kơ Kră Yang, gô kiơ̆ thoi Kră Yang wă, kiơ̆ thoi Kră Yang lăp đon. Tơdrong arih bơ̆n mă Kră Yang lăp đon, arih chu yom chu kiơ̆ nơ̆r Kră Yang. Nơ̆r Kră Yang Sư lăp đon. Kư̆m thoi Yôsep, dah mă đŏk lăm Mathiơ chăl 1 trong 18 truh 25. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, lăp yă Mari mă brŏk đơ̆ng năm ngôi tơ yă Êlisabet. Noh pêng khei đơ̆ng rŏng noh sư hơnăp. Noh sư brŏk roi, sư roi kơ Yôsep mă bơngai mă sư hơkơ̆t bơih. Noh 'bok Yôsep đei, noh chih khan Yôsep bơngai 'lơ̆ng tơpăt. Sư ưh kơ wă pơm kơdê̆ kơ Mari ôh, sư bơngai 'lơ̆ng tơpăt, sư ưh kơ wă pơjăm pơjuă Mari. Mă lei sư tơchĕng tơ pơm liơ wă kơ hơchăng Mari, mă lei gơ̆p ưh kơ băt. Ưh kơ đei bu băt. Klaih noh sư oei tơchĕng tơdrong noh, sư hơpo kơmăng linh jang 'lơ̆ng khan: Ơ Yôsep, ih 'nĕ hli, iŏk Mari pơm kăn ih. Tơdrong mă sư hơnăp đơ̆ng Yang Bơhngol 'Lơ̆ng tơgŭm. Noh ih gô hơnăn Sư Yêsu. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Đơ̆ng rŏng sư iung đơ̆ng tep noh, sư iung đơ̆ng tep, sư chu kiơ̆ nơ̆r Kră Yang, iŏk Mari pơm kăn sư, mă sư oei hơdai. Tơdrong noh bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, tơdrong arih mă chu yom Kră Yang, arih 'lơ̆ng tơpăt, arih chu yom Kră Yang. Noh bơih gơh đei tơdrong pŭn hiôk, bơih đei tơdrong chơt hiôk, đei tơdrong hiôk hian. Thoi noh khan Sư wă ăn hiôk hian kơ lu bơngai mă Sư lăp đon. Wă khan arih thoi Kră Yang lăp đon 'mơ̆i, bơ̆n gơh đei tơdrong hiôk hian, Kră Yang ăn hiôk hian. Ưh kơ sĭ khan bơ̆n arih liơ bưh liơ bưh khan bơ̆n jơ̆ hơnăn khan lui, mă-lei ưh kơ chu nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Bơ̆n khan lui, mă ưh kơ pơm kiơ̆ nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Bơ̆n khan lui, bơ̆n lăng nơ̆r 'Bok Kei-Dei tơdrong đĕch. Mă arih pơm kiơ̆ thoi bơ̆n wă kơdih, ưh kơ đei tơdrong hiôk hian ôh. Bơ̆n hŏk bai đơ̆ng yă Mari, 'bok Yôsep, sư chu yom Kră Yang, arih 'lơ̆ng tơpăt, Kră Yang lăp đon. Noh ăn dôm tơdrong hiôk hian, bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Kơlih thoi noh yă Êlisabet mă plah mă yă Mari năm ngôi sư khan, ih bơih bơngai drŏ kăn mă pŭn hiôk hloh kơ đĭ đăng. Pơma kơ tơdrong mă pŭn hiôk hloh kơ đĭ đăng. Bơngai bu chu yom, bơngai bu pơm kiơ̆ nơ̆r 'Bok Kei-Dei noh pŭn hiôk dêh. Tơdrong hiôk hian mă Kră Yang ăn. Noh tơdrong mă bơnê kơ 'Bok Kei-Dei wei hơdai wei lăng tơgŭm bơ̆n tôm tơdrong. Lăm noh wă kơ bơ̆n đŏk tơ mơ̆n bơngai wei triu, dah bơ̆n đŏk lu bơngai wei triu, Luka chăl 2, đơ̆ng trong 15 truh tơ 20. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, lu bơngai wei triu kơtơ̆ng linh jang 'lơ̆ng khan kơ sư, đơ̆ng noh iĕm 'nĕ kơ hli, iĕm 'nĕ kơ hli. Đơ̆ng rŏng kơ noh linh jang 'lơ̆ng hơri ư-ang kơ 'Bok Kei-Dei lơ, păng nơ̆r linh jang 'lơ̆ng khan kơ lu sư, athei lu sư khan, athei lu sư năm tơ pơlei Betlehem chă kon nge noh. Noh bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Đang kơ linh jang 'lơ̆ng hơri păng wih tơ plĕnh, lu bơngai wei triu pơma dŏ lu sư: Bĕ bơ̆n năm tơ pơlei Betlehem chă lăng tơdrong mă Kră Yang 'nao khan kơ bơ̆n hei, 'nao khan kơ bơ̆n. Na lu sư kơtâu brŏk tơ pơlei Betlehem, lu sư chă 'bôh Mari hăm Yôsep păng 'bôh kon nge wei tơ'bĭch. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, hŏk bai lu bơngai mă wei triu noh. Lăp nơ̆r linh jang 'lơ̆ng athei năm, sư năm, sư chă kon nge măng noh hloi. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, ưh kơ gô hiơ̆, gô dơning, gô dơmônh ôh. Mă-lei jơ noh hloi mơ̆n. Lăp nơ̆r linh jang 'lơ̆ng khan sư, linh jang 'lơ̆ng lăp weh đơ̆ng sư, sư năm hloi, bĕ bơ̆n năm. Tơdrong noh wă khan bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Bơ̆n chă Kră Yang, bơ̆n wă kuh wă ư-ang kơ Kră Yang. Tơdrong arih, tơdrong jang bơ̆n 'nĕ pơhiơ̆. Bai hŏk kơ pơhrăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei, nơ̆r khan 'nĕ pơhiơ̆. Bơ̆n 'nĕ pơhiơ̆. Wă pơm kiơ, wă jang kiơ, yua kơ hơnăn Kră Yang, 'nĕ pơhiơ̆ khan gô dơning, gô dơmônh, gô layơ ưh. Năm tơ ei noh. Lu bơngai wei triu mă sư ưh pơhiơ̆. Wă kơ bơ̆n kư̆m thoi noh mơ̆n, bơ̆n wă yua kơ tơdrong jang Kră Yang, yua kơ tơdrong kăl Kră Yang, bơ̆n 'nĕ kơ gô dơning dơmônh ôh. Tơdrong kiơ kăl gĭt nă noh dơning layơ, bơ̆n pơm hloi, năm hloi. Noh bai hŏk kơ bơ̆n. Apinh 'Bok Kei-Dei weh dah 'bok bơ̆n đei jơhngơ̆m thoi noh mă Kră Yang sư lăp đon. Păng lăm noh, sư năm ră, 'bôh bơih kon nge, 'bôh bơih Mari Yôsep, 'bôh bơih kon nge Yêsu. Lu bơngai wei triu ră roi kơ đe dôm tơdrong mă lu sư kơtơ̆ng păng 'bôh tơpă dôm tơdrong mă thoi nơ̆r linh jang 'lơ̆ng khan. Wă khan lu sư ră roi kơ đe tơdrong 'nâu, bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Dôm tơdrong mă lu sư 'bôh păng lu sư kơtơ̆ng 'blep thoi nơ̆r linh jang 'lơ̆ng noh. Apinh 'Bok Kei-Dei weh dai bơ̆n nơ̆r linh jang Kră Yang mă wă wơh yua bơ̆n wă kơ năm ră roi kơ đe tơdrong Kră Yang. Ră roi dôm nơ̆r kiơ bơ̆n 'bôh, bơ̆n kơtơ̆ng, bơ̆n băt, bơ̆n 'bôh. Dôm tơdrong bơ̆n mơn đêl kơdih jăn kinh nghiệm bơ̆n ră roi kơ đe dôm tơdrong noh. Thoi bơngai wei triu mơn tơpă sư 'bôh, sư kơtơ̆ng, sư ră roi kơ đe dơ̆ng. Pă kơ bơ̆n đĭ đăng bơngai lui, bơ̆n pơm kơdranh tơdrong kiơ, gơ̆p khan ră roi tơdrong 'Bok Kei-Dei. Đêl bơ̆n lui liơ, đêl bơ̆n mơn 'bôh, bơ̆n kơtơ̆ng, bơ̆n lui tơpă thoi yơ, bơ̆n ră roi dôm tơdrong mă đêl bơ̆n mơn noh. Noh tơdrong mă 'Bok Kei-Dei sư wă lăp đon. Păng wă kơ chơt hiôk kơkuh Kră Yang. Lu bơngai wei triu tơluch sư, lu bơngai wei triu noh wih bơnê kơkuh Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Yua kơ sư kơtơ̆ng hăm 'bôh tơdrong noh lei lăi thoi linh jang 'lơ̆ng khan kơ sư. Chơt hiôk bơnê kơkuh Kră Yang. Tơdrong arih bơ̆n wă kơ bơ̆n đei jơhngơ̆m hiôk chơt bơ̆n bơnê kơkuh Kră Yang tơpă. 'Bok Kei-Dei sư 'bôh lăm jơhngơ̆m bơ̆n tơdrong bơ̆n bơnê kơkuh tơpă. Dôm tơdrong Kră Yang sư băt bơih. Na sư ăn kơ bơ̆n gơh đei tơdrong chơt hiôk. Lăm noh mơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, lu 'bok pơjâu, dah mă lăng lăm Mathiơ chăl 2 trong 1 truh trong 12. Lu 'bok pơjâu, bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, choi sơnglŏng đơ̆ng gah lĕch. Truh tơ pơlei Jêrusalem, tơ noh đei tơ'bơ̆p tơdrong mă khan nơ̆r lu sư chă 'bok pơtao Juđê. Lăp truh tơ pơlei Jêrusalem wă khan, tơ yơ pơtao, tơ yơ hơnih pơtao đe tơpŭ. Tơ yơ hơnih pơtao đe Juđê mă đe 'nao tơpŭ kơ sư? 'Bok Hêrôd, đĭ đăng kơ pơlei pơla kơtơ̆ng noh noh. Pơtao bu dơ̆ng? 'Bok Hêrôd kơ inh bơih pơtao, bu dơ̆ng pơtao? Wă khan lăm dêh char Israel noh. Lăm dêh Juđê noh, bu pơtao dơ̆ng. 'Bok Hêrôt khan sư đĕch. Mă lu 'bok pơjâu khan, tơ yơ hơnih pơtao đe Juđê mă đe 'nao tơpŭ kơ sư. Lei noh 'bok pơtao Hêrôt đĭ đăng kơ pơlei pơla hli. Hơlen lăng tôm tơdrong thoi yơ, apinh lu 'bok gei lăng sơ̆p hla nơ̆r 'Bok Kei-Dei khan. Kiơ̆ kơ 'bok khan hơdrol khan tơ pơlei Betlehem noh dêh Juđê, yua kơ sư khan: Ơ pơlei Betlehem, ưh kơ sĭ pơlei iĕm iĕ hlŏk pơlei đe. Yua kơ đơ̆ng lăm pơlei iĕm noh gô đei minh 'nu 'bok tih tơpă wă pơm pơtao iĕm. Tơ noh bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, sư kơtơ̆ng tơdrong noh, sư wă lu 'bok pơjâu năm chă. Sư khan, iĕm bĕ năm, iĕm năm chă kon nge, 'bôh bơih iĕm năm roi kơ inh dơ̆ng, wă kơ inh kư̆m năm kơkuh kơ sư mơ̆n. Nơ̆r tơpă sư hăm, sư ưh kơ wă kơ năm kơkuh ôh, mă tơpă wă kơ pơlôch kon nge noh. Mă lei 'bok pơjâu hnhoi hơnglŏng, lăp sư lĕch đơ̆ng pơlei Jêrusalem sư 'bôh hơnglŏng pơchrang hơdrol lu sư. Lu sư jơhngơ̆m chơt hiôk, sư nă hal. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei wă 'bôh tơ̆ng ăn kơ bơ̆n tơdrong mă chơt hiôk nă hal. Thoi nơ̆r linh jang 'lơ̆ng khan iĕm đĕch hli. Noh wă khan athei chơt hiôk nă hal. Apinh 'Bok Kei-Dei wă kơ bơ̆n ưh kơ sĭ năr 'nâu, ưh kơ sĭ kơ Nôel đĕch bơ̆n chơt hiôk nă hal. Yua kơ chăl arih bơ̆n đĭ đăng tôm tơdrong thoi bơ̆n khan hei, bơ̆n chơt hiôk nă hal. Đĭ chăl arih, yua kơ bơ̆n đei Kră Yang lăm jơhngơ̆m bơ̆n. Tơ noh bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, lu sư hnhoi hơnglŏng truh tơ lăm hơnih mă kon nge noh, hơnglŏng noh dơ̆ng. Păng sư mơ̆t lăm hnam, lu sư kuh kơ kon nge noh. Lu sư 'bôh kon nge păng mĕ sư Mari. Mă lei lu 'bok pơjâu hăm kuh kơ Mari, hăm kuh kơ 'bok Yôsep? Ưh ôh. Lu 'bok pơjâu tăm kŭl tăng drap kơkuh kơ kon nge. Sư băt kon nge noh pơtao đe Juđê, kon nge bơih noh pơtao. Lei noh sư kơkuh kơ minh 'nu Yêsu đĕch. Minh 'nu kon nge noh đĕch. Sư kơkuh kơ Mari. Noh bai hŏk kơ bơ̆n, apinh 'Bok Kei-Dei oei hơdai tơgŭm bơ̆n. Lơ anih mă tơdrong lui mă phara kơ bơ̆n, sư kuh kơ Mari dêh, kuh kơ lu rup yang. Kuh kơ rup lu jơ̆ng 'bang, lu Yôsep dah Mari dah tơlơ tơdrong noh. 'Bok pơjâu noh pơm kơmil kơ lu bơ̆n. Kuh kon nge Yêsu đĕch. Noh tơdrong mă bơ̆n apinh 'Bok Kei-Dei oei hơdai bơ̆n, wă kơ tơdrong lui bơ̆n, bơ̆n lui kơ Kră Yang Yêsu Krist, bơ̆n lui kơ Yêsu, bơ̆n kơkuh Kră Yang Yêsu đĕch, kuh kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei đĕch. Ưh kuh kon bơngai bơ̆n, ưh kơ kuh kơ bu, bơ̆n 'bôh tơdrong noh apinh mơnat bơ̆n ưh kơ wă kơ mă 'bơm dơ̆ng gơ̆p ră. Tơdrong mă kuh kơ rup yang noh, sư 'bơm. Pơm rup mă bơngai bu mă linh jang 'lơ̆ng mă khan 'bok Pêtrôs, Yôhan, bơ̆n kơkuh kơ rup 'bok Pêtrôs, dah kuh kơ rup linh jang 'lơ̆ng, dah kuh Mari noh, dang bơ̆n kuh kơ rup yang. Mă lei lu bơngai wei triu, 'bok pơjâu noh ưh kuh kơ bơngai, kuh kơ kon nge Yêsu noh. Noh bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, wă kơ apinh 'Bok Kei-Dei oei hơdai bơ̆n hlôh tơdrong mă lui, lui kơ Kră Yang Yêsu, kuh kơ Kră Yang Yêsu. 'Nĕ, 'Bok Kei-Dei ưh kơ wă bơ̆n kuh rup yang. Mưh kuh kơ rup yang 'Bok Kei-Dei ưh kơ lăp đon. Lei bu bơngai mă thoi 'bok pơjâu noh kuh kon nge noh, Kră Yang 'Bok Kei-Dei lăp đon. Apinh 'Bok Kei-Dei oei hơdai tơgŭm bơ̆n wă kơ bơ̆n kuh kơ Kră Yang. Păng lăm noh Kră Yang lăp đon kơ sư pơyơ̆r tơmam, tôm tơmam gĭt đơ̆ng lăm kơdŭng sư, maih, 'long 'bâu phu, pơgang 'bâu phu, ăn kơ kon nge. Sư kư̆m ưh kơ pơyơ̆r ăn kơ 'bok Yôsep, ăn kơ yă Mari ôh, dan 'bơh hơnăp kon nge, pơyơ̆r ăn kơ kon nge noh. Noh tơdrong mă pơyơ̆r tơmam ăn kơ Kră Yang Yêsu Krist tơmam gĭt. Kră Yang lăp đon tơmam gĭt. Apinh 'Bok Kei-Dei oei hơdai tơgŭm bơ̆n pơyơ̆r kơ Kră Yang noh tơmam gĭt. Tơmam kiơ mă đơ̆ng lăm kơdŭng bơ̆n, jên tơmam dah tôm tơdrong kiơ bơ̆n lăng gĭt noh, bơ̆n pơyơ̆r Kră Yang. Mưh bơ̆n lăng ưh kơ gĭt, bơ̆n pơyơ̆r Kră Yang hăm gĭt ưh? Kră Yang kư̆m ưh kơ gĭt ôh. Kră Yang gĭt, tơdrong kiơ bơ̆n lăng gĭt noh, bơ̆n pơyơ̆r na Kră Yang kư̆m gĭt. Mưh bơ̆n lăng ưh kơ gĭt noh, bơ̆n pơyơ̆r Kră Yang lei, Kră Yang kư̆m ưh kơ gĭt. Lei bơ̆n pơyơ̆r na Kră Yang hăm iŏk bơ̆n? Ưh ôh. Apinh Kră Yang tơgŭm bơ̆n wă kơ bơ̆n pơyơ̆r tơmam gĭt Kră Yang sư lăp đon. Lei Kră Yang ăn tơdrong mă hiôk hian. Đơ̆ng noh lu 'bok pơjâu kiơ dơ̆ng, sư tek kơmăng linh jang 'lơ̆ng khan kơ sư 'nĕ kơ năm tơ pơtao Hêrôt, athei wih tơnai, sư chu nơ̆r Kră Yang. Sư ưh pă năm, ưh kơ năm tơ pơtao Hêrôt ôh, sư wih brŏk tơnai. Noh tơdrong mă chu nơ̆r Kră Yang, noh tơdrong mă Kră Yang lăp đon. Apinh Kră Yang oei hơdai bơ̆n, tơgŭm bơ̆n, tơdrong arih bơ̆n, wă kơ Kră Yang lăp đon kơ bơ̆n. Noh tơdrong arih mă đĭ đăng rim 'nu bơngai lui tơpă. Lei bơ̆n gơh đei tơdrong hiôk hian. Wă kơ đei hiôk hian, athei arih kiơ̆ thoi Kră Yang wă lăp đon. Apinh 'Bok Kei-Dei tuh pŭn hiôk rim 'nu, inh bơnê kuh kơ đĭ đăng.